Kaki ko ia e pule nei i te motou kāiga. Ko ia e pule nei te motou kāiga i te Aso Sā. Sua matai, io? Matai. Ko tau te matai. Motou kāiga, liu atoatoa, atoatoa mai. Kai loa pau, ne? Tala na tō mai fai. Kai tenei. Kai taua. E na nau kai, kai taua e atu ia kai. Kai mea fai atu te lima. Tā mama. Jealous. Jealous much. Cheating, cheating, cheating. Mea sa. Ya, boy. Okay. Koe, koe laku se, koe laku se. Paulo. No, teapot, I told her ke toka mai ne teapot. Paulo ka sina ko mai. Ke tu mai tagi mai. Na pe ke kalapis. Tamate. Tenā ne fano tamata, tamate. Sini, did you turn it off? It's still on. It's the one picking to the wall. No, that one. I turned it off. The remote's there. But it's still going. I turned it off. Is it the remote? Yeah. Why else would a remote is there? Sorry. Okay, oti mai mea ata ko nai latou. Shouldn't it be like closing? Shutting? I don't know how to turn the selfie thing on. Bear with me, people. It's turned off. Teapot konā ke aumai. Teapot konā ke aumai. Selfie, selfie. Se Milo, se Milo la venea.